L'é cominsémin dou tsâtin, a Mouchèla, ën Choréchéi, deran a comba da Mordze, ou deran coulou, comin dijian, che ben po a Mordze, che me trompo pa. L'é tot ën flou, chemble to vè, é tot ën plena forma. Tui é j-an, é j-abro vignon adé mei grou. É pouè chen que é tranzole é é j-épiobe comenson a flouri justo ou cominsémin dou tsâtin. A propos de ritmo, n'oun pou remarca que l'a caque ritmo di j-oumin, di j-omo, que son pa tan natureo, dijin. I chouon pa é ritmo dou choé. Chen que m'a marca de plou l'é que i cominsémin de ou'an scolero, é ben l'é ou cominsémin de outon, che n'oun ou, é i fron ou cominsémin dou tsâtin. Ma justamen, i fen de ou'an, l'é juste i fen dou premier semestre a ou'écoua. D'oun bié, d'oun coté, tu pou dere que l'é juste i fen da premiere ënpartia, adon, dou premier semestre, ma ën memo ten l'é pa dou to, pa na brica i fen de ou'an scolero. Adon oué, l'a ouna chorta de diferense, de paradoxe. Po a fen de ou'an, can t'aroue a tsaon, t'éi bien, l'é bien pinible, t'éi bien ouagna, ouroujamen que can tu torne a ai mei de dzo, l'é comin che té baliche de foche po fourni ou'écoua, po fourni o semestre. A fen de ou'an, l'é juste i cominsémin dou tsâtin, adon i clerta té bale oun pou d'acoué, comin dion é Vaudois, ou de dzi, comin dion é Savoia, crijo. Ché pa mei che l'é dzei ou dzi. Dzi, crijo. É peut-être que chon é Fréborzé que dion chen. Dza que i mecle tot.